La enfermedad de Gaucher es una enfermedad huérfana hereditaria. Esta se presenta por disminución de la enzima glucocerebrosidasa, causando acumulación de sustancias grasosas en el bazo, hígado, pulmones, hueso y a veces en el cerebro. Ambos padres deben ser portadores de una modificación genética de Gaucher para que su hijo herede la enfermedad, la cual no tiene cura. Sin embargo, los tratamientos pueden ayudar a controlar y aliviar los síntomas. Se pueden suministrar medicamentos para ayudar a disminuir el tamaño del bazo, el dolor de los huesos y mejorar la trombocitopenia. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü wanülüü Gaucher münaka wane wanülüü matüjaajuu aa'u, me'raajuusat, tü kapüleesü ma'i sukuaippa napüleerua wane'ewai nakua, eere wattain saalii kasa amotsojokotsü süle'e wale'eru'upünaa sa'aka tü washakat sütüma tü wanülüükat. Kasa jaapaka tü wanülüükat wamüin wane'ewai wakua. Jünainjeesü tü kasa müle'uwe'rakat, türa saüsükat sa'akakat eküülü, ayuuisü wapana sütüma, ayuuisü wososo sütüma. Otta müsia weipüse wane'ewai wakua sütüma türa otta wekiiru'umüinsü. Wane'ewai nakua, na eiyuukana, ashiikana, atüjaale saa'u tüüirua, atüjaana aa'ulu. Süka jamüin, akumajiraasü kasa mojusü süle'eru'ujee tü neikat süntaka'aka tü wanülüükat, kasa jünainjeesü tü mojushin nükumajia chi jintüikai süle'eru'ujee paala. Maka aka sütüjaanüin aa'u, che'ojaaka aka sünain wane ipuolü eekai türa ipuolüin jiyaawatünajatkat jaa'u, kasain wanülüü jünain, che'ojaaka aka jürütkaainjatüin jüpüla ji'rajaanüin jüntünaa aa'u maalü suulia eejüin türa wanülüükat nanain wane'ewai nakua naa'irua jüchonkat.